Россияда база Тывада чок кудумчу Сүт-Хөл кожуунда болза бар болуп турар. Ынчангаш бо кудумчунуң төөгүзүнүң дугайында Тываның улустуң чогаалчызы, бо кожуунга чурттап чораан Маадыр-оол Бартыштаанович Ховалыг тайылбырлап бээр-дир. Бис бо Сүт-Хөл кожууннуң төвү Суг-Аксы суурда туруп тур бис. Бо Чогаалчылар кудумчузу-дур бо. Бо кудумчу Чогаалчылар кудумчузу адап каан. Ам ону чүнү ам көре чугаалап берейн. Бо туруп турар бажың Чогаалчылар кудумчузу, 46. Бо бажыңга мен авам суг-биле кады 1961 чылдан 65 чылга чедир чурттадым. Бо бажыңга. Ооң дараазында сөөлгү чылдарда бо хүнге, бо чылга чедир Ондар Борис Серенаевич чурттап келген, хөй чылдар чурттап келген. Билир-ле силер, ол дээрге Тываның билдингир журнализи, шүлүкчүзү. Бо черниң болза, Сүт-Хөлдүң болза төөгүчүзү, бо мындыг янзы. Дараазында бажыңда болуп турар. Бо бажыңга мен база-ла авам суг-биле кады 1953 чылдан 1961 чылга чедир чурттадывыс. Бо бажың таптыг адыр чоозун мен бодаарымга, Хемчик унунда эң-не улуг назы кырган бажың-дыр бо. Бо бажыңны шаанда Сүүр бажың дээр турган, 1890 чылдарның үезинде бо бажыңны эгезинде доо Бора-Тайга даан далаакка орус кижи болза кылган турган, ындыг сүүр крышалыг турган. Ол бажыңны Саспык, Ондар Саспык деп кижиге белекке берипкен. Белекке берипкен Ондар Саспык. Мээң ачамның акызы Оол-Доржу, Ондар Доржу деп кижиге белекке бериптер болза, ам бээр берипкен. Ам бис маңаа туруп турдувус. Бо, моон бо эгелээн, ам бо туу бажыңнар-дыр, ол сөөлгү чылдарда туттунган бажыңнар-дыр. Шак мынаар болза дүгле ол чинар бажың-дыр. Ол чинар бажың аңаа ынчан бичии терек бажың турган чүве. Аңаа Ховалыг Артель Херелович чурттап турган. Ховалыг Артель дээрге бүдүн Тыва билир боор, ол дээрге коргунчуг хөл талашкаш кожа чеде бээр «Сүлде хөлүм» деп ырының сөзүнүң болгаш аялгазының автору-дур. Ооң чанынга бичии бажыңга Кызыл колхоз чурттап турду. Ол болза тус черниң болза шүлүкчүзү, шак мындыг янзылыг. Ам бистер бо Чогаалчыларның бичии куп азы бактааннар. 1960 чылдарда туткан чаа бажың чүве. Мооң адакы өрээлинге, бо өрээлинге эгезинде тыва эки турачы эскадронунуң политругу Монгуш Байыскылаң Дандыңович чурттап турган. Ол ындакы тургу оңну чоп турган, оон бээр кежип келген соонда, 1961 чылда район дүжүп каарга, совхоз апаарга, маңаа Ондар Охемчик Дукурович көжүп келди. Ол дээрге шүлүкчү-даа, билир-ле силер. Ооң соонда Тываның билдингир журналистериниң бирээзи Дукурович маа чурттап турган. Ам-даа дараан чоруп каалыңар. 1950 чылдарның төнчүзүнде туу тура бажың-даа туттунган чоп, Яал чурттаар бажың. Ол бажыңның бертик өрээлинге 1965 чылдан бээр мээң даайым болур Ондар Доржу Чымбаевич, Оол-Доржу деп чугааладым эле. Ол даайым аңаа чурттап турган. Ол болза бүгү назында чаңгыс борбак ырының сөзүн үзе бээр-дир. 1949-50 чылдарда Ленинградтың милиция школазынга өөренип тургаш чогаадып каан шүлүү болза «Дагын катап тарлатпас бис». Аялгазы чонум, тарлаашкындан үнгенивис дагын катап тарлатпас. Тарлаашкын деп-ле дарый турган хосталдынар. Ол бажыңның ындыкы өрээлинге улуг-ла чогаалчы Кечил-оол Экер-оол. Кечил-оол Экер-оол боду Чаа-Хөлде чурттуг болза, маңаа Сүт-Хөлге башкылап ажылдааш, эгезинде Ак-Дашка турган, ооң соонда бо Суг-Аксынга. Маңаа ажылдай берди. Ол ажылдап тургаштың, чогаал бөлгүмүн база айтып каан черинде, 1963 чылда, 63-64 чылдарда шүлүкчүлерни база хаара тудупкан, ооң база даңгы бичии уруглары кедергей чараш шүлүктерин база билир соолу ора апарган, ойнаарай хилли болза дээш, бадырашаак мындыг янзылыг. Ынча ам бо бажың-дыр бо. Бо бажың 1950 чылдарның төнчүзүнде туттунган бажың. Бо чогаалга хамаарышпас, ынчалза-даа төөгүге хамаарышкан чогаадып каан. Чүге дээрге бо бажыңның бертик өрээлинге Тываның революстуг аттыг шерииниң полктуң эң сөөлгү командири полковник Семен, полковник Семен дейн, мен айтып турган. Бо бажыңга сөөлүнде дем ол тыва аттыг шерин Семен, Семен, Семен. Мен айтып турган, 1946 чылда дем тарадыпкаштың, Красноярскиже чорудупкан. Семен, Семен. Семен, Семен. А Семен, Семен бистиң кожуун, бо кожууннуң бир дугаар секретары турган, кым-даа дайын киржикчизи деп билбес турган. А Семен, Семен 1941 чылдың июньнуң 22-де эртенгиниң 3 шакта Литваның Каунас хоорайга бомбалаткан ийдир. Ынчан ол бүдүү чаатка өөренип турган Сувак Дөрежи-биле кады, аңаа дем лагерьге дөртүнде када немецтер халдааш, бомбалаан. А ол дугайында кажан-даа эдип, бис ону билбейн турган, чүгле 1980 чылдар үезинде ол чайыпты дашнып келген. Шак маңаа турган бажыңга бо бажыңны улай тудупкан-дыр. 1960 чылда туткан бажыңга, аңаа 1980 чылдар төнчүзүнде 95, 96 чедир бо Ондар Чаңгал башкы, улуг-ла шүлүкчү, чурттап турду. Ооң шүлүктери болза улугларга, улугларның сагыш-сеткилинге хамаарышкан. Шак мынча шаанда школа бистиң ыры башкызы турган чоп. Ам дараазынче чоруптар бис. Ам бо айны көөр бис. Бо азырда турар бажың, бо шаанда бааңгы турган чоп. Бо бажыңга көңгүс бо чоокта чаа сөөлгү 5-6 чылда билдинип келген Ондар Александр Сюрович, калбак чогаал автору. Шак маа чурттап турду. Сюрович башкы, Тываның алдарлыг суралдың мөгези Ондар Сюрович, Хүргүлүг очу бо маа чурттап турган. А бичии шаанда, бичии Сарыг очу сөөлүнде дем ол кажан ФСБ-ге ажылдап турган, оон пенсияже үнген сөөлүнде, ам хостуг апарганда чогаал бижээн, чогаалдары кайгамчыктыг чечен-мерген болуп турар. Бо, ол бажың болду, бо-дур. Демги «Шын» солуннуң редактору Светлана Сюровна база бо. Оң угбазыл огай. Бо чараш бажыңның орнунга 50 чылдарда Суг-Аксы суурнуң библиотеказы турган, дора бажың бар чоп. Ол дээрге ам культураның, билигниң эң кайда-даа төзү библиотека ол маа турган. Ам бис бо хүн база ам доо, ооң сөөлүнде туттунган, 60 чылдарда туттунган, бээр даштында туттунган библиотека бо хүн база ам кула черге чашпайтың адын база тырып тызыкпай-дыр. Бо бир онзагай бажыңнарның бири, бо бичии бажың. Бо бир онзагай бажың, бо 1940 чылдар үезинде туттунган. Шак бо хендик бичиижек бажыңга Тываның улустуң чогаалчызы, Тываның Россияда билдингир чогаалчызы Александр Александрович Даржай маа төрүттүнген-дир. 1944 чылда. Ооң адазы Даржай эмчи дээр. Даржай эмчи мал эмчизи турган кижи-дир. А Оок-Хемчиктиң ачазы Дуккур бо Даржай мал эмчизиниң санитары турган. Чогум ол шагда ындыг мергежилдиг, эртем-билиг улустарын бир черге үр ажылдатпас турган дийин аан. Даржай чаш турда-ла, төрүттүнген соон, сөөлүнде бичии каш ай болганда, ооң адазын Өвүрже шилчипкен. Ынчаш Өвүрже шилчипкен. А Өвүрнүң сөөлүнде Чаа-Хөлче, Булуң-Терекче, хөй чылдарда ол Чаа-Хөлге чурттаан. Аңаа харын ам кижи бо өскенде чугаалап боор аан. Ынчаш Даржай ам мээң чуртум Чаа-Хөл дээр. Ам тарбайын-дыр бе. Ооң беттик көрээлинге Сажап Камар-оол Адыгой деп башкы турган-дыр. Ол башкы. 50 чылдар төнчүзүнде-ле Суг-Аксы суурга чечен чогаал бөлгүмү айтып турган кижи-дир. Саңаа бо телевизор чашмаан чыгза, база чогаалын бижип турган, ынчап тайылбырлап турар. Сөөлүнде бо бажыңга 80 чылдарда Ондар Чаңгал Иркиевич, улуг-ла чогаалчызы, шак маа чурттап турду. Ол дем артист Леонид Каңгал. Леонид Каңгал бо. Бо бажың база бо. Бо мындыг янзы. Ооң соонда шак маа интернат турган кижи, бо Хермиштиң аан. Бертии классындан амгы чогаалдар курсузунда болур аан. Ынчан Советская Союзта турган-дыр аан. Интернатта чурттап турган. Ынчангаш бо Суг-Аксы школазында өөренип турган. Оон үнген чогаалчылар болза кончуг хөй болуп турар. Мындыг школа чанынга баргаш, оларның ат-сывын шуптун ам адап бээр мен. Ынчаарга бо Чогаалчылар кудумчузу деп, ол дег бодалды бир-ле дугаарында кым идип үндүрген, ону чугаалап көрүң, төөгүзүн бо кудумчу чүгеш чарадап каан. Бир-ле дугаар ол бодал кымның бажынга сыптып келген? Ынчан ынча дейм. 1990 чылдар ортан үезинде чоруур бир катап-ла солундан номчуурумга, Суг-Аксында бир-ле кудумчуну Монгуш Байсылаң-биле адап каан. Тывада ол аъттыг эскадроннуң политругу, дайынга киришпээн. Оон билип кээримге, Турузда кудумчузундан ындыгы. Сынап-ла Байсылаңнар ынчан айтып турду. Люба, ийи дугаар Люба мени-даа чажыт чүве, чүгле орус класс өөренип турган. Оон мен ынча деп бодап көргештиң, ам черле ындыг чаңгыс аай аттыг кудумчулар бүдүн чурттан, Тывада-даа караан черле кылдыр бодап турганга, чүү деп кудумчуну канчаар солуптар кижи ирги, Советская кайда-даа бар, Таңдыда-даа бар, кайда, Бии-Хемде, кайда-даа бар. Ленин кудумчузу, Карл Маркс кудумчузу. Шуу деңге. Совет үениң ындыг кудумчулар. Найра чот караан, яхан найра салбаакан. Оон бо кудумчуну бодаарымга бир эъдин оттуп келген, багың ода кирип келген. Бодап турарымга, дыка хөй чогаалчылар маадырның төрүттүнген, чурттап чораан, ажылдап чораан, өөренип чораан болган аан. Оон келгеш, дем ол эң бажында турган ол. Онда бар Сремачы. Кыш угаладым. Сремачы эт. Хүндүлүг ордан тугун надак бааканнар. Сен черле чурттуг-дур сен. Бо суур совединиң мурнунга ол айтырыгны тургузуп көрем. Чеде бо мындыг чогаалдан чогаалда чүтүп берген хөзүлдерде. Ынчаар ол атты адаар кылдыр идип көрем дээн мен аан. Ийе, ийе. Ооң кийнинде чедип алган. Чедип алганда 1990 чылдың июль 27-де бо суму чагыргазы, кожуун чагыргазы шупту, ол соонда мен бар мен. Ондар Оогенчик бар. Екатерина Танова, улустуң чогаалчызы бар. Калдар Кашоваланы радиодан келгеш, шут мону дуу бажындан эгелээштиң, мында мону дең ол чурук-чаарыкка тырттырып, канчап, шут ол бир дугаар ол Чогаалчылар деп каан, ол демирни болза дең ол сере Ондар Бораш болзунчан адрес кадаан, адрес кадады, ийе. Шак ынчан болза, ынчаар болза эгелээ чок. Ам школа чон барып баргаш, ындар солун чоор. Суг-Аксының школазы амгы школазы-дыр. Бо мында маңаа мынча школа турган, үстүкү школа деп адаар, бистиң өөреникчивис. Ындынга адакы школа. Ол школалар 40 чылдар ээн туттунган орун чединяан. Бо школага, Суг-Аксының школазынга кедээр үениң чогаалдары дыка үжээреңген, чедерге адап бейше. Ам чаалап Куулар чечилер чашмаачы. Ол чаңтылаайсы Ондар Бавыжап. Бавыжап база кончуг чечен эрген шүптенип бижип алган-дыг аа. Бижип турар мындыг алдыг. Маңаа Куулар Шомаадыр Дойлуевич, прозаик чогаалчы. Ооң кадында маңаа Ондар Дарма Кишелаевич башкылап турду маа. Маа башкылап турган, музыка башкылап турган чүве. Ооң соонда ол-ла Чаң-оол башкы, ол-ла Каң-оол башкы база маа ажылдап турду. Дээш, ооң соонда тус черниң шүлүктери бар. Кончуг хөй, база шупту маа. Маңаа өөренип турган, а демги бистиң кожуун эң хоочун, Сүт-Хөлдүң эң хоочун чогаалчызы, шүлүкчүзү, драматург Екатерина Танова, Туктуг-ооловна Танова база бир-ийи классты маа өөренгеннер. Бо школалар өөренгеш, ооң соонда угбазының соонче Кызыл хоорайже чоруй барган мындыг янзылыг. Бо мындыг. Ам моон көдүрбейн-дир, бо-ла кудумчуда дорт, мынча үзүктелер кудумчуда үзүкпенен эмнелге бар. Ийи божуур бажың бар. Ол божуур бажыңга хоолуг артык хомуоттуг ону төрүттүнген. Шама төрүттүнген-дир бо. Боду борга эттиг болза, та болза. Ооң соонда ыңай алып, бо кудумчуну үстелер башкы, ынчаар эмнелге үзүкпенен улаштыр чоруй барган. Ындыг даазында Монгуш Алдын-оол Мандык-оолович деп шүлүкчү, эмчи. Оочу дене белен тыңгылдай ден хөмей ден чаштым эли алдын чарын таңып аңдылардан. Ооң шүлүү ол-дур. Кайгамчыктыг шак мындыг. Ооң чоонунга, чанынга Володя, Монгуш Володя Сайын-оолович дээштиң, тус черниң чогаалдары-ла аа. Ам оларны мен тус черниң чогаалдарын чеде адап шыдавас турган, ниитизи-биле бир катап бо кожуун чагыргазы чаартыызы-биле сава көстүң 36 чогаалчы маа ажылдап чурттап чораан. Ооң кадында көрүңерден, Россияның чогаалдары беш кижи, чогаалдар эвилин даргалап турган үш кижи бар. Ол ам Даржай, Терезов, мен. Ол 13 чогаалчы ийи катап даргалаан. Олда да оон-даа Тываның чогаалдарын кежигүннери дээш, амгы-даа эдеден ол аныяк чогаалдар өзүмде бар. Кудумчу кезилер. Ооң соонда бо-ла бүгүнү мынча сайгарып көөрге, сөөлгү Сегдеңмей, Ондар Сегдеңмей дээр. Кончуг черле кайгамчыктыг уран чечен чогаал бижиир, чеченерге Сегдеңмей. Боду куу ындыкы чалдак кудумчуг алдыртырын чурттап турган. Октябрьскаяда бар. Ынча көөрге, ниитизи-биле бо суурнуң чогаалдың таныжы биле, ол энергетиктерден ынчаар сиңниккен ындыг чогаалдыр, көрүңерден. Ам бо суурга сүзүгү чурттап чораан кымнар-даа бичии-ле, бичиилиг чогаал бижиптер аан. Бижиптер кымнар ам номдук көрүнген. Хана анаан бодунуң чаңы шештиг дугларын дөрээз аңаа келер. Кижи чогаалчы билди ой. Кандыг-даа дылда, кандыг-даа чогаалын бижипкен келерин туран мөге каап туран. Дыка чечен берген болур кайнытты. Он долду чедингир тывадым. Ам чүген билдикче бо Сүт-Хөл даяна базы бо дааны хеви аккан. Арын даазында ала жаккан. Муңгаш турган дедим. Хөлү чок турган каяда. Часкы-күскү эледи суг. Бо шуут муңгаш турар. Он чайындан бароомла. Чок коза мала атла. Дем адактап кеже кандыг ындыг тургаштың. Бо черниң чону бодунуң дылын арттырып алган. Өске чон бээр келбейн турган, холушпайн турган аан. Ынчан мынча 1700 чылда көөрүп туккан чыгып, адаанда демирлиг көөрүп, туу-туу чаа беден көрүп, оон өске көрүп. Оон соондан көрүп тура чор машина, техника кижи хаан чон амынчага чам өске кожууннарның диалектилери ам хаан чон холужа берген шак мындыг бодалдыг мен. Ооң кол угу болза бо шак мындыг озалааш турган болгаш, ол хаан дылын, культуразын тойлдар мына кайрын деп турган ойлар шак мынчаар арттырып алган. Ам бо чогаалдар кудумчузу деп адап бааны черлер. Чеде шын. Мында черлер ындыг өкпе Өкпе дарыс. Дарыс чүү-даа чок мында. Кымда өкпе бо мээң кудумчум, мээң кудумчум деп чеверге дуужун арын ол чогаалчылар боюнча ол херек биске чогаалдарывыс чечир. Шак мындыг ат Тывада хамаанчок телиги дижок дыңылар. Шын чаңы чорунда мээңнели бер аан. Шак мында мээңнели бер, өөрүнү бер, төртүнө бер, ажылдай бээр шак мындыг чүүл чок. А маңаа-ла түш чонуң ээн бичии суурнуң чогаалчызы, ийе, бо кожууннуң чогаалчызы эвес аан. Тыва чергелиг, Россия чергелиг шак мындыг кончуг мындыг солун төөгүлүг-дүр бо.